Saya start, aku tengok orang buat belon, aku pergi tangkap orang punya skill. Habis tu aku minat juga. Berapa pun tu lah, dapat kira juga. Terlampau banyak juga. 200. Lebih kurang juga lah. Berapa tahun sudah untuk? 12 tahun. Ha? Dengan nama? Michael Xiong. Tinggal mana? Tinggal di itu Kinarut. Kinarut. Tahniah, kamu betul-betul mahir. Beautiful, thank you.